Istma d aytma, timensiwin lehna d wafulki, issusem-iyi daɣ, iga-yi addur ad awen-mmiggir yat tizi yaḍnin, ɣ yat tseddit yaḍnin, ɣ yat turart yaḍnin, unaẓur meqqurn, dadda-s n ṛṛwayes, igli n umattan, Muḥemmed Ulḥsen Ajaḥud, lli s-nniɣ ifel-d yat tugt, waxxa bedda dis nsawal, waxxa bedda nettini, waxxa bedda nettzemmam, waxxa bedda nemmal. Rad kemmleɣ f tadnit izrin, yat talɣat yaḍnin, lliɣ inna: Ya ur ixaliḍn ɣinn ran awix-t, ad ẓrn Agadir wala Taṣṣurt. Ukan, turart-a, hati ifel gis daɣ yat tugt, iger-n daɣ gis mnck tmeqqa, mnck d itersawen, mnck tɣawsiwin lli llanin ɣ tuẓẓumt-nneɣ, ad daɣ ɣid isers aḍaḍ ɣ iggi uters, neɣ d iggi userray, neɣ d iggi n jjerḥ, bac afad walli ur issen ma igan aters, ula issen aserray, ay s-nenna aggas neɣ d jjerḥ, bac afad ad t-issen. Nniɣ tamedyazt-ad iger gis yat tugt n tɣawsiwin, isawel gis yat tugt n wammak, isawel gis f ugudi n ɣaylli illan, d ɣaylli idder ufgan kullut, iger-n gis daɣ i willi s tlammanin is a iskar kra n tɣawsiwin lli gis ur llinin, ibder daɣ tiɣawsiwin lli hercnin lli gis illan, ibder xtilli gis fulkinin, tiɣawsiwin lli gis fulkinin lli gis illan, ibder mas as iga Rebbi lerzaq-nns ɣ ammas n tmallayt, tlalayt, tamallayt, tlalayt, talalayt ay ttin ay lalay d alal, ulluyn iga taytelli. Nniɣ ibder ɣi yat tugt n, issuter neɣ d iḍaleb i willi d ifel ad t-tterḥamn, nniɣ ay ṣṣifiḍn, ad as-ssuturn tamla, iɣ immut, iɣ t-tiwi tmattant, iḍaleb ṛṛeḥmt s tɣarast-nnes lli s a tt-ittini, acku aqudan kullu yaɣ as tnessen, ɣaylli zden kra n knayan, tamaziɣt rẓemn-as yad imaruten-nneɣ d imaruten n imaruten-nneɣ, ur ssinen, tekcem fell-asen tutlayt yaḍnin, salant. Ukan, han ay aytma, ɣikelli s awen-nniɣ, rad nebdu xta, hati iger gis, nniɣ, yat tugt n tɣawsiwin. Iger gis i ɣaylli iskar, iger gis, ibder gis ddunit, ibder gis lixert, ibder gis ḍḍawahir lli, ibder gis taɣawsa lli ɣ ibder, zud ɣilli ɣ ibder, ma isisem, xtalli ɣ inna ters tsul nlkm, talli s tferrajeɣ d uselmad-nneɣ Si Muḥemmed Akunaḍ, ameddakel iɛezzan, s tferrajeɣ kullu d imeddukkal-inu Iḥaḥan, xtalli ɣ ibder: Iɣ nekk sawel lliɣ ɣer-s lɛaqel ɣ ujdid, tanna ẓriɣ tra dar wuccen nniɣ-as urri-d, tanna ẓriɣ tra dar, walayin ur nessugir yat iɣ gisent iṣiḍ. Lmuhim, ar ɣilli ɣ inna: Belḥeqq han lɣerb ifka gis Rebbi buyid, ur akk sul iri wuccen ad tent-inn itemnad. Lǧiht-ann ukan Iḥaḥan aɣ iṣṣad, yaɛni ksan amin ittsutula gis iferd. Ɣid inna-tt gis s yat tɣarast yaḍni, s yan umedya yaḍni, ibder gis taɣawsa yaḍni. Hati rad tt-nebder ɣila iɣ nekcem s ɣi. Nniɣ ibda, issenti-tt neɣ d ibda-tt: Ya ur ixaliḍn inn ran awix-t, ad ẓrn Agadir ula Taṣṣurt. Ya igan ljid ad t-nessen ssenn-anex. Ya igan ljid ad t-nessen ssenn-anex, ar t-netmejjad i yan t ur issin. Ya igan ljid ad t-nessen ssenn-anex, ar t-netmejjad i yan t ur issin. Sidi Rebbi, Sidi Rebbi ad aɣ iran ulluyn, ɣikelli s-nniɣ, tamallayt, aytelli. Sidi Rebbi ad aɣ iran ulluyn. Nefla leḥbab, nfel tawuri-inu. Nefla leḥbab, nfel tawuri-inu. Lerzaq-inu gan akk talalayt, lerzaq-inu gan akk talalayt. Ya iran lɛib-inu ur as nṣamḥ. Ḥurma n Ṛebbi ad as istut lwins, a ɣi ɣila illa gis wawal ur dax ssneɣ, ur t-miyzeɣ, ur t-ukzeɣ. Ar siggileɣ daɣ imeddukkal, Ayt Lḥuz d Ayt Iḥaḥan, ixṣṣen ma ɣinn inna, acku mɛa ṣṣawt-nnes netta d ugerḍ-nnes d imassen, ur tbant, d ayen ur tinit, ur t-taft. Ɣilli nna gis: Ya iran lɛib-inu ur as nṣamḥ, ḥurma n Ṛebbi ad as istut lwins, ad as istun tawins, ɣid ur ittufham ma gis inna, ay gamzug neɣ asawi ifuɣen. Ay gamzug neɣ asawi ifuɣen. Ur giɣ Ṛebbi ad nrar sul lɛemṛ. Ur giɣ Ṛebbi ad nrar sul lɛemṛ. Ad geɣ ccbab, iwa ar ka tterqaseɣ. Yili giti zzin ar k-iɣeṭṭaren. Yan riɣ as neg imikk ɣ ufus-nns, yan ur nri ar a gis nsker ɣ lfaxer. Yan ur nri ar a gis nsker ɣ lfaxer. Ar gim iḥrag, a takat n lixert. Ar gim iḥrag, a takat n lixert. Issen ukan Ṛebbi ma sen ur iṣleḥen. Issen ukan Ṛebbi ma sen ur iṣleḥen. Ɣid inna: issen ukan Ṛebbi ma sen ur iṣleḥen. Issen Ṛebbi medden ur ṣlaḥnin. Issen ma iṣleḥen, issen ma ur iṣleḥen. Issen ma igan amumen, issen ma t-ur-igin. Ṛebbi ad t-issen, ad ur ttinit ɣwann iga amucrik, ɣwann ak yurt di twalu. Issen ukan Ṛebbi ma sen ur iṣleḥen. Issen walli ur iṣleḥen. Ma ur teḥtaj ad ten-itki. Issen ukan Ṛebbi ma sen ur iṣleḥen. Issen ukan Ṛebbi ma sen ur iṣleḥen. Ar ti-ttemnid, ixleq-asen ṣṣaḥt. Ar ti-ttemnid, ixleq-asen ṣṣaḥt. Ula iẓri, ḍufen-t sul irin-t. Ula iẓri. Ar ti-ttemnid, ixleq-asen ṣṣaḥt, ula iẓri, ḍufen-t sul irin-t. Iqezzeg-is ira-t. Waxxa t-iɛṣa, waxxa ur igi ɣiklli s nnit ur iga ula ɣinn, Ṛebbi ad t-isfawen, ur igi ki. Ar ti-ttemnid, ixleq-asen ṣṣaḥt, ula iẓri, ḍufen-t sul irin-t. Lerzaq-nnes ujjan-as-t, ur inaqs. Lerzaq-nnes ujjan-as-t, ur inaqs. Lerzaq-nnes. Sidi Ṛebbi igan aḥnin iṣleḥen. Sidi Ṛebbi igan aḥnin iṣleḥen. Mra is ka gitneɣ tella nnit, mra is ka gitneɣ tella nnit, ar t-nteɛbad, ar asen nakka luqt, ra ngin jbad nnun tafukt. Ra ngin jbad nnun tafukt. Arja f Llah, ur neṭṭaf lɛaql, ad d-rareɣ aḍar ula tiṭṭ-inu. Yan ur igin ad disen tmun, fel-ten. Yan ur igin ad disen tmun, fel-ten. Yan imun d medden lli ten-ittnṣaḥen, ur sar ksuḍen inkaran ikt. Ur sar ksuḍen inkaran ikt. Ad aneɣ ismeḥ Ṛebbi, nunf iɣarasen. Hati ar ittlamma ixef-nnes. Ad aneɣ ismeḥ Ṛebbi, nunf iɣarasen. Nefk i lexla daɣ ur telli ṣṣaḥt. Nefk i lexla daɣ ur telli ṣṣaḥt. Nḍfur lɣraḍ, ur a t-sar nkemmel. Nḍfur lɣraḍ, ur a t-sar nkemmel. Zun d ifis, a ddunit, ad terwast. Yan giwent igan ixef ur iṭerreḥ. Zun d ifis, a ddunit, ad terwast. Yan giwent igan ixef ur iṭerreḥ. Ssaɛt ad nemmaggar ur ilin ixef. Beḥṛa t-nenna lqbayla. Ssaɛt ad nemmaggar ur ilin ixef. Ikcem ṭṭmeɛ d lkufr imuslmen, ijla akk bnadem f leflus, nfels. Ikcem ṭṭmeɛ d lkufr imuslmen, ijla akk bnadem f leflus, nfels. Taḍfi n lluz ula tin liqamt, taḍfi n lluz ula tin liqamt, lbirra ɣilad, lmeska ɣilad aɣ-nn kullu munn. Taḍfi n lluz ula tin liqamt, lmeska ɣilad aɣ-nn kullu munn. Kul ma d nemmaggar, ix sis nsawl, ar fella ttreẓẓan uxsan i ccik. Kul ma d nemmaggar, ix sis nsawl, ar fella ttreẓẓan uxsan i ccik. Ṭṭabla, ikkes Ṛebbi ccan fellatunt. Ṭṭabla, ikkes Ṛebbi ccan fellatunt, tuf ɣilad lbirra lkas-nnunt. Tamment, nqenḍ-am acku tlemmust. Ha ɣilli s nniɣ i gris ljiht n Iḥaḥan, lemsayl-an, ḍḍwahir-an. Tamment, nqenḍ-am acku tlemmust. Agwlif d yizan ay icerken sselt. Agwlif d yizan. Lhawa tujjut ur sul mmimen. Ajmuɛ ixelḍ, lxaṭer ur ikemmel. Yan iran a k-izzenz, yan iran a k-izzenz, a liččin, icemmet. Yan iran a k-izzenz, a liččin, hati ɣinn nit ula ɣila. Yan iran a k-izzenz, a liččin, icemmet. Yan iran a k-izzenz, a liččin, icemmet. Yuti watig n uknari win-k. Yuti watig n uknari win-k, a liččin, aknari. Ha tamment, macc izan. A liččin, ha aknari. Ya ra k izzenz a liččin icemmet. Yuti ɣila, yuti watig n uknari wink. Yuf ɣar iɣ nga afus f imi qqneɣ-t. Yuf ɣar iɣ nga afus f imi fissɣ. Nga zud azreg lli ufus ittersn. Nga zud azreg lli ufus ittersn. Max a tiṭṭ-ad inu ur a ttrusumt? Max a tiṭṭ-ad inu ur a ttrusumt? Kullu ma fam raẓ max ar t ittirimt? Zund ukan azzan iɣ a ssumumn a tgit a ccahwa, ur a tremmimt. A tgit a ccahwa, ur a tremmimt. Nestara akk igenna, akka ɣ ikaln. Nestara ɣ lberr, lebḥur nkka-tn. Ur ad suɣ ccrab ula kmiɣ lkif. Ya lɛib lli gigi rad t nfasser. Ha ɣir isem. Ya lɛib lli gigi rad t nfasser. Ur a d ssregwasax f icelḥin. Ɣir azenkaḍ aɣ issetlfen ttutx. Ɣir azenkaḍ aɣ issetlfen ttutx. Iɣ neẓra bab n zzin neffeɣ akk lɛaqel. Iriɣ akk ad issen ntmun nsiḥ, iriɣ akk ad issen ntmun nsiḥ, ɣikad a gigi iga mawlana nniɣ-t. Ɣikad a gigi iga mawlana nniɣ-t. Kaygat lḥaǧa ar as nakka lweqt. Ɣikad a gigi iga mawlana nniɣ-t, kaygat lḥaǧa ar as nakka lweqt. Ḥemdɣ i Ṛebbi ddin-inu fukkiɣ-t. Ḥemdɣ i Ṛebbi ddin-inu fukkiɣ-t. Iɣ neẓẓull naẓum axsim a nnit, Sidi Ṛebbi, hatin ra aɣ isamḥ. Iɣ neẓẓull naẓum axsim a nnit, Sidi Ṛebbi, hati ra aɣ isamḥ. Yan ur ikerzen ma ɣ yufa ṣṣabt? Yan ur ikerzen ma ɣ yufa ṣṣabt? Ya igen ur iẓẓull aɣyul ufen-t. Leḥbab-inu gaten kullu ṣṣaḥt, lweqt n ddin ad as nefk lḥeqq-nnes. Lweqt n ddin ad as nefk lḥeqq-nnes. Iblis iẓẓag iɣ anɣ ur icemmet. Iblis iẓẓag iɣ anɣ ur icemmet. Zud yaw wass a ddunit ra kent neffeɣ. Hati ɣikli s nniɣ, labedd ibder tamettant. Tamettant, labudd tamettant a stt ibder, labudd lmut a stt ibder. Zud yaw wass a ddunit ra kent neffeɣ. Yan giwent, zud yaw wass a ddunit ra kent neffeɣ. Yan gim ituben ka ilan lɛaqel, yan gim ituben ka ilan lɛaqel. Isker leḥsab is ukan mmuten. Isker leḥsab is ukan mmuten. Ur ta k tlazem taḍsa a imi-nu, ur ta k tlazem taḍsa a imi-nu, acku leḥsab lliɣ s-it nɣiqel, ṣṣiraḍ d lmizan ur ta t lkimx, ṣṣiraḍ d lmizan ur ta t lkimx. Nezri kullu ddunit ɣ ilulluyn. Nezri kullu ddunit ɣ ilulluyn, ifla-yi-d lhawa is akk asusɣ. Ḥurma a willi d akk nfel iɣ mmutx, ḥurma a willi d akk nfel iɣ mmutx. Dduɛa lillah ayen ka tterḥam, dduɛa lillah ayen ka tterḥam. Ur d nfel tadallit ɣ isuyasn. Ur d nfel tadallit ɣ isuyasn, nfla-d lɛizz ukan ɣ icelḥin. Willi ittḥubbun awal n cciɛr, ma f sul ur nḍimx a t sul nettini. Ma f sul ur nḍimx a t sul nettini. Hati isawel daɣ, inna daɣ, zund ukan xtalli ɣ inna amarg n rribabi irmi, nrmi gis, nrmi gi leḥbabi, ma f ra sul nsawel. Tiɣi d inna gis, ma f sul ur nḍimx a t sul nettini. Ɣid aɣ tkemmel turart-a, ra nn gis tafem yat tukt n wammak, ra nn gis tafem Albensir ad is iga yat lmawsuɛa, neɣd yat l'encyclopédie, neɣd ya udlis ismun yat tukt n tɣawsiwin, lli idrus ma dar llant, idrus ma ra dar ilint, acku ɣayad lli s a bedda ttiniɣ, lxir ad ur iskir afella, s tɣarast-a, iskir s tɣarast yaḍni, wayenni zund ɣika ur sul illi. Ar taseddit yaḍni, ar lvidyu yaḍni, ar ken-snimmirɣ a aytma, ar azekka neɣd ar kud nna daɣ yumer Ṛebbi ad daɣ nmiqqir. Tanemmirt.